Информационная программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Арина Батуева. Бур рыт! Талун выпускын: Учӧт Серваын тӧдтӧм зверь джагӧтӧ отирлісь пода. Кудымкарын кутчисисӧ капитальнӧй ремонт бердӧ, лӧсьӧтісӧ медодзза керку. Православнӧй отир талунсянь поститчӧны, пондӧтчис Рождественскӧй пост. Малая Серва деревняись оліссез норасьӧны тӧдтӧм хищник вылӧ, кӧда дженыт кадӧ тшыкӧтіс отирлісь хозяйствоэз. Паськытжыка эта йылісь менам коллега Дмитрий Булановлӧн репортажын. Прогрызть забор в этом месте нападавшие не смогли. В итоге пробрались с другой стороны. Вырвав доску, убили шесть овец. Наутро женщина обнаружила следы, похожие на собачьи. Валяются овцы все. Двое еще живы были, а остальные уже все мертвые. А это деревня Малая Серва, находится по соседству. Здесь под покровом ночи хищники разорвали 200-килограммового поросенка. Тоже в конюшне. Хозяева при этом подозрительного шума не слышали. Поросенок был по 200 килограмм где-то. Отгрызана была шея, нога правая передняя, все. Больше повреждений не было, и царапины. Ночью произошло все? Произошло наверняка ночью, потому что я был на смене, приехал с смены, вышел кормить, там Первые нападения на домашний скот начались 3 месяца назад. Сразу в трех деревнях: Малая Серва, Плотникова и Харина. Сперва под удар попали кролики, индюки, курицы, и сейчас пострадали уже десятки домовладений. А жертвами становятся все более крупные домашние животные. Жители с опаской ходят по улицам. Идешь в 7 часов, тоже страшно. На каждый шорох оглядываешься. Мы же ходим утром рано на работу. Большинство винят в нападениях бездомных собак, которых полно в округе. В местной администрации говорят, что на содержание и отлов дикой стаи денег нет. Расправиться сами люди тоже не могут. За это грозит статья за жестокое обращение с животными, поэтому приходится идти на хитрости. Чтобы обезопасить домашних животных и птиц от нападений, местные жители пошли на хитрости. В первую очередь в конюшнях включают свет, а также радиоприемники, чтобы создавать шум и отпугивать хищников. Этот год запомнится людям, судя по всему, надолго, ведь раньше подобного в этих краях не было. Как бороться с напастью, пока не придумали и боятся только одного: что очередной жертвой неведомого хищника может стать человек. Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Пермь». Капитальнӧй ремонт понда ӧктӧм деньга вылӧ Кудымкарын ремонтируйтісӧ медодзза керку. Карын Строителей нима улица вылісь 9-ӧт номера керкуын чулалісӧ капитальнӧй ремонт сьӧрті уджжез. Взноссэз, кӧднӧ оліссез ӧктісӧ капремонт понда, мунісӧ только ны керку вылӧ. Подвалын быдсӧн вежисӧ водоснабжение и канализация. Канализацию поменяли и водопроводные трубы по всему подвалу. Капитальный ремонт провели очень качественно. А до этого у нас тут все на стоечках было, все подпорочки какие-то были. Дому у нас 41 год. Уже стоило менять все. Ёгсӧ подвалісь ӧтлаын коммунальнӧй службакӧт петкӧтісӧ неделя. Татӧн быдӧс вӧлі тырӧм и дзугӧм. Месяц коста вермисӧ весӧтны да лӧсьӧтны колана трубаэз. Полипропиленовӧййез долженӧсь тырмыны 50 год вылӧ, не етшажык. Сідз кыдз керку ыджыт, медбӧрья подъездын оліссез понда лӧсьӧтісӧ торья труба. Магистраль эстӧн вежӧм быдсӧн, но а шонытыс вылӧ трубаэз вежасӧ локтан гожумӧ. Нія ёна сісьӧсь ни. Уна квартираа керкуын олӧны 70 семья. Капитальнӧй ремонт понда деньга вештісӧ быдӧнныс. Смета сьӧрті подвалын ремонтнӧй уджжез вылӧ вӧлі видзӧм 410 тысяча руб. Строителей нима улица вылісь 9-ӧт номера керку Кудымкарын лоис медодзза, кытӧн чулалісӧ капремонт сьӧрті уджжез. В каждом доме найдется какая-нибудь инженерная сеть или конструктивные элементы, которые уже свой срок эксплуатации отработали, и необходима их замена. Работы проводиться будут в будущем. Естественно, это, можно сказать, у нас дом экспериментальный, первый, мы на нем отрабатываем сейчас систему этого капитального ремонта. Какие необходимы документы, какие есть нюансы в этом законодательстве и так далее. Сейчас проводится аналогичная работа в доме по Герцена, 68. Ну и есть решение одного многоквартирного дома на ремонт системы электроснабжения. Коммунальнӧй предприятиеын шуӧны, мый карын керкуэзлӧн капитальнӧй ремонт вылӧ ӧктӧм деньга мунас веськыта оланіннэзӧ, кытӧн колӧ керны ремонт. А ежели отир пондасӧ асьныс контролируйтны счёт и ӧксьӧм суммаэз, видзны мӧдіктор вылӧ деньга уж точно некин оз вермы. Мы сначала решили, что для нас очень важно иметь свой специальный счёт, где мы можем контролировать, сколько денег собрано, и затем эти деньги мы уже сами распределяем, какие виды работ мы будем начинать делать в нашем доме. Активность наших жителей показала, что можно что-то делать, собирать эти деньги и получать результат какой-то. Локтан годӧ Кудымкарын ремонтируйтасӧ эшӧ кынымкӧ керку. Медодззаыслӧн адрес тӧдса ни. Герцена улица вылісь 68 номера керкуын вежасӧ электроснабжениеліссь система. Ирина Батуева, Алексей Быков. Вести, Кудымкар. Субботин-Пермяк нима Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй музей нуӧтӧ паськыт удж фондісь экспонаттэзлӧн реставрация сьӧрті. Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй музей вӧлі аркмӧтӧм эшӧ 1926 годӧ. Быд год сылӧн фонддэз тырӧны быдкодь экспонаттэзӧн, и ны коласісь уна видзчисьӧны реставрация. Сегодня в фондах краеведческого музея хранится более 84 тысяч предметов. Из них более 2000 нуждаются в реставрации. Ежегодно мы стараемся реставрировать 10-15 предметов. Сохранить предметы для будущих поколений – это основная функция музея. За последние 2 года отреставрировано 21 предмет. Ны коласын, например, 5-ӧт – 7-ӧт веккезся археологическӧй памятниккез. Пермскӧй зверинӧй стильын керӧм предметтэз вӧлісӧ бытшӧмсьӧтӧмӧсь Перемись краеведческӧй музейын. Археологические предметы, они очень загрязнены. В них много грязи, много патины, коррозии. Они очищают от грязи, консервируют, обрабатывают специальными растворами, просушивают при определённой температуре. И сегодня эти предметы будут, я думаю, что будут храниться долго. Дыр пондасӧ овны и эна важ небӧггез. Одзжык эна книгаэс вӧлӧмась вичкуын, службаэз коста найдтӧ пыр киэзын. Этасянь вӧлісӧ ӧддьӧн нятьӧсьӧсь. Кучикись переплёт вӧлі тшыкӧм кадӧн. А талун нія ӧддьӧн бытшӧмӧсь. Музейись быд экспонат оз кольччы татісь уджаліссезлӧн вниманнётӧг, и нельки медучӧт торрес колӧ кольны одзланься поколеннёэз понда. В 2017 году мы отреставрировали три фотографии и один документ. Вот это вот свидетельство об окончании медицинского факультета Пермского университета Алибастровой Клавдии Васильевны. Это заслуженный врач РСФСР, кавалер ордена «Знак Почёта», акушер-гинеколог окружной больницы. Вот, очень ценный документ, очень интересный документ. Вот он был отреставрирован. Реставрируйтӧм фотографияэз коласын коми-пермяцкӧй поэт Степан Караваевлӧн фотопортрет. Керӧм сія эшӧ 1934 годӧ. Вӧлі ӧддьӧн пемыт да нятьсьӧм, кыдз и мӧдік фотографияэз. А вот эта фотография связана с Великой Отечественной войной. Австрия, 1945 год, 7 июля. Вот здесь наши солдаты, победители и медики. Среди них Холмогорова Лидия Андреевна. Тоже очень в плохом состоянии была фотография. Сейчас на ней можно различить лица, посмотреть. Реставрация пырйӧт мунӧм медыджыт торӧн таво лоис сундук. Эшӧ неважын сылӧн вӧлісӧ чегӧмӧсь кынымкӧ тёс да жугалӧм замок. Вевтӧс вӧлі торйӧн. Сундук расписной, начала 20 века, отреставрирован на базе Пермского краеведческого музея, реставратор Сидоров Илья Иванович. Реставрация сьӧрті удж лоас нуӧтӧм и локтан годӧ. Ӧні бӧрйӧны эта понда экспонаттэз. Людмила Дмитриева, Александр Рябков, Вести, Кудымкар. Санкт-Петербургын эта кадӧ чулавывлӧ «Интерфолк в России» нима традиционнӧй фестиваль, кӧда вылӧ ӧксьӧны Россияись и мушар пасьта творческӧй чукӧррез. Пермскӧй край таво медодззаись представитіс ансамбль «Шондібан». Таво фестиваль вылӧ ӧксьылісӧ 1,5 тысячася унажык участник, 56, 56 творческӧй чукӧр. «Шондібан» нима коми-пермяцкӧй ансамбль бертіс международнӧй фестиваль вылісь вермисьӧн. Мы представляли свое коми-пермяцкое искусство. Вначале мы в разных номинациях выступали. Вокальная группа у нас показывала номер с пэлянами, акапельное пение. А танцоры показали два номера. Это «Коми-пермяцкие модницы» и «Веселые постукалочки». А уже во втором туре, когда мы соревновались за гран-при, скажем так, с другими коллективами, то показывали совместный номер «Задорные частушки» из музыкально-хореографического действия «Инькалӧн олан туй». Фестивальлӧн программаын конкурснӧй выступленнёэз и Санкт-Петербургын оліссез одзын концерттэз коста ӧксьӧм чукӧррез гажӧтісӧ видзӧтіссезӧс бытшӧм сьыланкыввезӧн да йӧктаннэзӧн. Тӧдсӧтісӧ быдкодь отирлӧн ассяма национальнӧй костюммезӧн, традицияэзӧн, музыкальнӧй инструменттэзӧн да фольклорлӧн ӧння кадся интерпретацияӧн. Мы привезли дипломы первой степени, но я считаю, что это хороший результат. Жюри нас оценило. Наше искусство на высоком уровне. Мы получили очень хорошие отклики и получили сертификат, который дает право на участие в международном чемпионате фольклора за границей. Санкт-Петербургись площадкаэз вылын, «Рыбацкий» культура керкуын и Фрунзенскӧй администрациялӧн сцена вылын, концерттэз чулалісӧ тыр заллэз дырни. Было очень приятно, нас очень тепло встречали, полный зрительный зал был, и как-то люди очень тепло отнеслись к нашему выступлению. Это очень радовало, что люди и понимают, и принимают наше искусство коми-пермяцкое, и рады за него. И даже нам встретились люди, наши земляки тоже, которые за нас очень порадовались. Сідзжӧ ансамбльлӧ вӧлісӧ сетӧмась кык специальнӧй приз: сценическӧй костюммезын медбура мыччалӧм народнӧй традицияэз понда да этническӧй фольклорлӧн бытшӧм представленнё понда. Но а эна луннэзӧ мунӧ ыджыт концерт кежӧ лӧсьӧтчӧм. Декабрь месяцӧ чукӧр пӧръятас 25 годся юбилей. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Талуння лунсянь пондӧтчӧ Рождественскӧй пост и помасьӧ сія только январь месяцӧ. Рождественскӧй или, кыдз унаэз шуӧны, Филиппов пост лӧсьӧтӧ верующӧй отирӧс Рождество кежӧ, медбы покаяние, молитва да пост пырйӧт нія панталісӧ вежалун сӧстӧм сьӧлӧмӧн. Рождественскӧй пост не сэтшӧм чорыт, кыдз Ыджыт да Успенскӧй посттэз, но сідзжӧ оз туй сёйны яй, ви, йӧв, кольттез да сыр. Рождественский, вот, который сейчас начался, он будет длиться 40 дней. С сегодняшнего дня до 7 января, до Рождества Христова. Назначение поста заключается в том, чтобы человек очистился душой и телом от скверны душевной и телесных грехов, от грязи, которая по грехам нашим, по нашей неправильной жизни собирается в нас и тем самым вредит нам и мешает восприятию благодати Божией. Поститься надо духом, а не брюхом. То есть главное в человеке — это воздерживаться от осуждения, от злых мыслей, от злых слов, от злых дел. Вот. Но если, конечно же, человек не соблюдает телесный пост, это сделать тяжело, потому что тогда плоть начинает бороться с духом, преодолевает его, и вольно-невольно человек всё равно эти грехи совершает. Одз асывсянь вичкуын вовлісӧ неетша отир, медбы сувтӧтны Рождественскӧй постлӧн лунӧ масіссез. Унаэз веритӧны, мый постлӧн кад кокньӧтӧ быдлунся олан. Уже не за горами будет Великий пост. И после Рождества Христова обычно идет Крещение Господне, потом Сретение Господне, а потом начинается Великий пост, и Пасха уже весной. И ежели уськӧтны тӧд вылӧ приметаэз, медтӧдсаэз талун сэтшӧмӧсь. Рождественскӧй пост сьӧрна керкуын видчӧны да лӧгалӧны — виль годӧ одолейтасӧ быдкодь шоггез да тӧждӧтаннэз. Ежели пост сьӧрна небны берсясӧ сьӧм жалейттӧг, локтан годӧ керкуын лоас спорина да тырмӧмви деньга. Ежели постлӧн медодзза луннэз вӧлісӧ кӧдзытӧсь, видзчисисӧ няньлісь одзланься бур урожай. А кӧр уна лымъялӧ да падера, тулыс локтас одз. И эта вылын миян быдӧс. Вились пантасям ашын асывнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.